والله يا محلايا السناب من يوم ما حدثته ذا نكبة، حذف لي كل السنابات. صورت لكم مقاطع وأنا جاي وأنا حمي. أنا الآن متجه إلى الموقع، هي تعتبر قرية كاملة عليها خرافات، واللي من أهل المنطقة عندي هنا معي ولا لا؟ كيف الخرافات في المنطقة هذه؟ كثيرة. بنرقص الجن اليوم، فإن شاء الله يدخل معي الرجال. لا، إن شاء الله تدخل معي. تصدق راحت كل سناباتنا اللي في الطريق واللي ركبوا معي ذولاك الاثنين، بسم الله الرحمن الرحيم. والله منطقة من بدايتها إنها قديمة قديمة. ما شاء الله تبارك الله. أنا بتأخر شوي لأن المكان مشي باقي، أمشي مشي باقي. أنا صرت لحالي طبعا، خلاني وراح. إيش في هنا؟ في باب. شوف كذا اعتبر وصلت ولله الحمد. والحين بندق بالزير، بس بنبه على شيء قبل ما أبدأ وأدق الزير. اللي قاعد أسويه هذا غلط، يعني 100% غلط، وما أبغى شيء يكون تحفيزي إن الشباب يقلدوني فيه، أبدا لا. مجرد هي خرافة نسمع عنها دائما، يقولون إن الزير، اللي يدق الزير والناي، الناي هذا يبغى له مغامرة ثانية، الزير بالذات التموا عليه الجن. أنا بشوف هل هي خرافة فعلا أو لا، فأنا ما أنصح أحد يسويها أبدا أبدا. أنا ما أمثل إلا نفسي، ولا أبغى أحد يقلدني فيها. خلاص لحالي. ها، خوينا عيا يجي، كأني مضيع شوي. شوف البلكونة كيف طالعة، شوف سبحان الله. ولسه بنكمل، يلا مع بعض. بمشي شوي كذا لين أشوف مكان كذا يستاهل إني أدق فيه. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. هنا مكان كويس، يعني أعتبر بينهم أنا الآن. إيش في هنا؟ ظل. فبنقع الزير هنا، بقعد أدق الزير هنا لأن المكان هنا موحش نوعا ما. في أحد؟ في جن؟ يلا خلوني أدق. أوه في مشكلة، كيف أصور وقاعد أدق الزير؟ ما تجي صح؟ نجرب. لا. كذا أحسن. ما تزبط معي. طلعت أصوات خفيفة، فأنتوا ركزوا، ورايا في شيء ولا لا؟ أوكي. وأنا معي الكشاف هذا، أوكي؟ ثبت الكشاف هنا، خلاص؟ ركزوا. سمعتوا؟ ركزوا. سامعين انتوا؟ في صح؟ سامعينها. يلا نتحييهم والله. في والله في أصوات. هذا الهاشتاج. أنا أبغى مشاركتكم كلكم. أي شيء تشوفونه غريب، حاجة من ورا، شيء، على طول في الهاشتاج. خلاص، كأنه كان في شيء هنا، في الهاشتاج، في الهاشتاج. الموقع اللي أنا فيه دحين هذا هو كامل واضح، وهذا فوق يمكن تدق، كان في صوت هنا فوق. ندق مرة ثانية. ها؟ سمعتوا؟ سمعتوا؟ رجع. يا أبوي أحس الصوت مرة قريب مني. والله الصوت مرة قريب. يا ولد يكون واحد ورايا. الصوت قريب يعني، إذا في أحد هنا حوالينا يسوي أي علامة. ببدأ أدق مرة ثانية. والله طلع لي صوت. دقيقة. الصوت هنا. بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن. في أحد؟ بسم الله. كأنه صوت ضفدع، أنا قاعد أشوفه في الهاشتاج، فعلا كأنه صوت ضفدع. بسم الله الرحمن الرحيم. وش هذه؟ وش علي؟ بسم الله الرحمن الرحيم. الصوت من البيت هنا. في أحد؟ إذا في أي جن هنا يسوي أي علامة وتريحوني وأريحكم. الصوت قريب مني يا جماعة. بسم الله الرحمن الرحيم. وش ذي؟ بسم الله الرحمن الرحيم. لا. في صوت جاينا. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. والله في ظل، والله في ظل عدى مع الكشاف. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا فجعني زاد، أحسبه راس، هو حجر أصلا. والله صدقوني أنا كنت مطفي الكشاف زي كذا، والله العظيم إنه في، وحذف حصى. يا هو، لا كذا طرب جاب نتيجة. بسم الله الرحمن، بسم الله الرحمن. هذا المكان فيه شيء. بسم الله الرحمن. إيش، في ورقة، شايفين الورقة هذه؟ قديمة، والله ما أمسكها، والله ما أمسكها. تتذكروا ذيك آخر مرة مسكتها كيف تعبت؟ بعدين أدل أهل التخصص ذا هم يمسكونها. هذه الورقة إيش جوتها ما أدري. وفي هنا إيش؟ شراب. إيش الفتحات ذي؟ بسم الله الرحمن الرحيم. في أحد يناديني. سامعين؟ والله يقول ياسا. شكله من أهل الله. صوت كلاب. طفيت الكشاف، أنا طفيت قلت يمكن يعني من اللي يتابعوني في المنطقة هذه. المنطقة هذه معروفة يعني، وعليها قصص كثيرة، بس ما حد يتجرأ يقدر يدخل لي هنا، أعرف. واللي عنده الجرأة يدخل الله يحييه، خليه يجي يشوف أنا أفبرك. صوت أطفال كمان كلهم. أنا مندس من أول هنا، قلت يمكن أحد يطلع. ما في ولا شيء، ما في أصوات، بس في خطوات، في شيء، بس ما في ولا شيء. الصوت جاي من هنا. بسم الله، من البيت هذا. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. الصوت الأول قاعد يقولوا ياسا ياسا، هذول أكيد من متابعيني اللي الصوت هنا جوا من أهل المنطقة، فرجاء لا أحد يقعد ينادي ياسا ياسا تفضحونا. إيش هذه؟ نقول بسم الله توكلت على الله ولا إله إلا الله. تخيل ينصك علي الباب هنا وأنحبس. بس هذه إيش؟ ماكينة خياطة صح؟ قديمة. بس إيش ورا الخشب هذا؟ في فتحة هنا. ما في شيء. خلنا نطلع من أحب حركة نلف بسرعة كذا. لا. نقول هوا، هوا أكيد، أكيد هوا، أكيد هوا، لأنه في هوا هنا قوي. بسم الله الرحمن الرحيم. نروح بيت ثاني زي هذا البيت، شايفين هذا ولا هذا؟ ما أدري فين أنقع الزير. هنا إيش هذه؟ علبة لها عيون، حلو. لا حد يخاف، علبة عادية. أنا عارف إني أزعجتكم، بس يا أخي إيش أسوي؟ إيش أسوي؟ أبغى أخوياك يطلعون، ما أبغاك أنت بس لحالك يا جني. لكن الطرب جابكم، ها؟ هاي مد لسانك، أتحداك، مد لسانك. طيب انقز علي لو أنت جني، أكلمك أنا. ما تبى ترد؟ المهم لا تقعد تطلع لي كل شوية أصوات، فاهم؟ لا تطلع لي ولا صوت. أيوة مع نفسك، يلا روح. يعني زي الأبواب هذه كذا، أحس إن جوتها أشياء يا كثرها، بس كيف تنكسر هذه؟ مستحيل لو أقعد أرفس فيها لين بكرة مستحيل تنفتح. تعرفون لو تطيح بي هذه الأماكن أموت وأنا شايب فيها ولا حد دري عني. الله يستر بس. يعني كله كوم إن هذه طايحة وكذا، لكن أنا أعتبر في الدور الثاني. إيش جاب أم الكفر ذا هنا؟ ما أعرف. أكمل ولا أرجع عند الزير؟ والله عند الزير هناك صار كم صوت وأحسه قريب مني. خلنا نرجع للزير. أسمع الأصوات. شوف الزير هنا. في شيء أسود. هذا البس، شوف البس يمكن ما يجي معايا في الزوم، لكن شوفوا هناك البس الأسود. تعال يا بس، تعال. هيا عساك ما جيت. كويس كذا، يلا نبدأ. بسم الله. الصوت رجع. بسم الله. قسما بالله يا جماعة، سامعين الأصوات؟ والله في شيء طلع هنا. شوف هذا ظل البس، تلاحظين؟ والله هذا ظل البس بإذنها، لكن في شيء طلع، والله طلع من هنا، والله العظيم. تدرون إيش اللي بسويه؟ أبى أسوي حاجة ختامية هنا. كل اللي شفناه أشياء غريبة بتصير وأصوات بس، لكن إيش اللي طلع لنا؟ ممكن يكون خفاش ترى، أو بس، نفس البس ممكن هو اللي طلع ترى. لكن بسوي شيء هنا ختامي. بتأخر شوي في السنابة بس بسويه إن شاء الله يزبط معي. الله إن شاء الله يزبط. أبى أسوي مفاجأة. حرام عليك اللي سويته فيه، حرام عليك. هاي تعال مرة ثانية، ها؟ بسم الله. أوه. عندي مشاكل في الصوت، لما دخلت كده وطحت طاح جهة طين، في زي المشاكل عندي في الصوت. لكن اللي بقوله لكم، أنا بقعد هنا، بقعد في المكان ده. الزبدة اللي بقوله إن أنا بقعد في المكان هذا، بقعد في المكان هذا وببات فيه، وبجيب نهايتها مع البس الأسود هذا. البس الأسود هذا معايا في كل مكان، كل مكان أروحه يقعد ورايا. لكن أنا ببات في المكان هذا، فعلاً ببات. بروح بس آخذ أشياء وحاجات النوم، برجع أقعد. جوالي داخل حق المايك فيه دخل.